सुपुन का मुस्कुराई के बनवा में जाई के ना, बोली राम से सुपुन का मुस्कुराई के बनवा में जाई के ना। राम कैला मुझसे शादी रहे बान में आजादी, राम कैला मुझसे शादी रहे बान में आजादी, राख ले त हमके दुलहिन बनाई के बनवा में जाई के ना, हमका राख ले त दुलहिन बनाई के बनवा में जाई के ना, बोली राम से सुपुन का मुस्कुराई के बनवा में जाई के ना। राम लिहे नहीं सास गई लक्ष्मण के पास, राम लिहे नहीं सास गई लक्ष्मण के पास, नाक काट लिहे लक्ष्मण गुस्साई के बनवा में जाई के ना, नाक काट लिहे लक्ष्मण गुस्साई के बनवा में जाई के ना। बोली राम से सुपुन का मुस्कुराई के बनवा में जाई के ना, बोली राम से, बोली राम से सुपुन का मुस्कुराई के बनवा में जाई के ना। तो हेलो दोस्तों, गीत हमारा हुआ समाप्त। हमारा गीत ये कजरी का था, तो आप लोगों को कैसा लगता है आप लोग जरूर कमेंट में बताना। फिलहाल दुई बिटियवा देखा के बहुत ध्यान से सुनत हईं, पता नहीं अच्छा लागत हो। तो खड़ा होइके गीतिया गावत अही, तो खड़ा होइके सुनत अहीं, मैं पूछत अही अच्छा लागत है कि नाहीं, काहे कि बहुत अच्छा गीत रहा। जब आप सब ध्यान से सुनिहैं तो आपौ सबके अच्छा लागी। फिलहाल हम ये रोड पे खड़ा होइके शूट करत अही और राही बटोही आवत जात हैं। तो हमार गीत भा एकदम से समाप्त होइ हुआ बाटे और हम सोचत हई कि अब हम लेट बहुत होत बा, घरे जाए के बाटे, बट काउ करी, गाड़ी घोड़ा हइये ना, और वीडियो शूट होत बा उधर, हम यहाँ आपन वीडियो शूट करत हई। तो आप सब ऐसे हमरे चैनल पे बना रहा, अपन प्यार आशीर्वाद दुलार देत रहा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कइ लेत जा, वीडियो रच के सपोर्ट करत जा, ज्यादा से ज्यादा कमेंट करा, भर भर के करा, शेयर करा। हमार गीत कैसन लागत है आप सब जरूर बताओ। अगर आप सबके प्यार आशीर्वाद दुलार रहे तो हम जौन है और अच्छा अच्छा वीडियो लावत रहब, देखावत रहब, गीत गावत रहब। तो बाय बाय, फिर मिलब अगले वीडियो में। हेलो दोस्तों, नमस्कार, हर हर महादेव। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं तो दोस्तों नहीं मस्त हूँ, लेकिन मस्त होना पड़ता है, मस्त रहना पड़ता है, क्योंकि काम काज है। अगर मस्त नहीं रहेंगे, स्वस्थ नहीं रहेंगे तो काम काज कैसे करेंगे? तो दोस्तों, हम शूटिंग पे आ गए हैं, शूटिंग हो चुका है और अभी आप लोग देख सकते हैं कि सुनसान रास्ता है, बहुत ही सुंदर लग रहा है क्योंकि हरा भरा सब दिख रहा है। और आज मैं भी हरी हरी साड़ी पहनी हूँ। कैसी लग रही हूँ, आप लोगों को दिखाती हूँ, वाइट एंड ग्रीन है। तो मैं जैसी भी लग रही हूँ आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों, अभी मैं घर जाने वाली हूँ। फिलहाल अभी आज मैं बहुत लेट आई थी, जो है गाड़ी भी नहीं है तो कैसे जाऊँ, इसलिए वेट कर रही हूँ कि सर का गाड़ी आ जाए और सर मुझे घर पर छोड़ दें। तो अभी यहाँ पे खड़ी होके मैं वीडियो वगैरह शूट कर रही हूँ, तो मेरे मन में आ रहा है कि मैं एक छोटा सा आप लोगों को सॉन्ग सुनाऊँ, कजरी का गीत, क्योंकि अब सावन का महीना आएगा और बोल बम का गीत और कजरी का गीत बहुत ज़्यादा चलेगा। तो हम सोच रहे हैं कि आप लोगों को एक छोटा सा कजरी गीत सुनाऊं। तो आप लोग ऐसे ही चैनल पे बने रहो। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसके बाद वीडियो को फुल वॉच करके देखिएगा लास्ट तक।